My life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its range is vivid, with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea, Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea, beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island. E, me a ungil sils el mer kau, aki kmal mereng a sulem er a kuk chelecha el ngii a belsechel a Kausisechakl. Ng di ua ikel bek el program el tiang, obengkek el ngar tiang a co-host er a program el Boraidung, a Joel Toribiong, me tirka el teru el contributors er a program, a Mister Haruo Willter, me a Ngirmang a Moses Uludong. Kmal mereng a suliu. E, ng ua klok a bedengel a belsechel. Di ua ikel bek el program. A Mister Willter, ak mo nguu tia el olkiung el nguu el odersii el eko er kau. Me ko kora mo soiseb el nguu sel topic er kau, e kede continue el mei. O, diak, me a ungil sils er a kambes e. Ngak a lmuut el mo er a tekoi er a government, e ng di uchei er a kbosei. I see. E ng soak el telkib el mo touch er tia el tekoi er a COVID el merael el solve. E le ngak, ak melekoi el uaisei e le kumdasu e ng telkib el kmal mla mo kora klou el issue er a rechad er a beluu me a obis er a president. Dirrek el kumes e a ldu a mla merael el mo kora a diak dolekoi er a se bo el ta rengud e dekaingeseu, ng kora mla mo er ngii a argument er a bebil er a tekoi, e a bebil er a tekoi el medung a kora ua bla bo el blame er a rechad er a beluu el uasei, kemiu a uchul e ng diak monga kiriu el mengal kall me kom smecher. Me ng kede kuk ngar er a tekoi er a COVID e tir a me aika ble dodengei el tekoi el uasei a uchul me ng ngar er ngii a tekoi er a NCD, aika ble a kora ua el president a ua el olekoi el uasei, kirel mo er ngii a diak a sebeched el close er a border, bo lak a skoki el mei, le bo lak a skoki el mei e bo dousbech a supplies e ng diak a mengkelebai, mengal mo hiroi. Ak kora di wonder el uasei, ng locha tela el basent er a rechad er a Belau a dirk oumera el uasei ng sebeched el oltirakl aika el tekoi el uasei kede oumask, e maintain a distance, e a omsechel e ng diak a mo rael e di kiei er a blim, e tia el tekoi a sebechel el mo merek. Le kumdasu e ng locha diak el sebechel el mo merek a ldi uaisei. Me a ta er a question er ngak a uldesuek me ak di kmo aika el tekoi el ngar er ngii a comment er kemiu el Sir Remenges me a lechub e kede lmuut el mo er ngii. Ia, ia, kabo, kabo. Sel dul uasei, ngike el chad er a Merikel el dul uasei, el toktang el dul uasei, ng diak a belkul a lomdasu e ng diak a ngar er a rellii a destop a skoki el mo diak lemei. I see. E a question er ngak a uasei, tia el tekoi a lemei a skoki el ngar er ngii a chad el obarakt el mei, me kid a try el eliminate er tiang me tir el olsiseb er ngii. E ng locha ua ngera a omesodel sel leng. A ulak melekoi, ng di tir a chad er a Merikel me ng diak el sebechir el stop er tia el, me te mla mo melekoi a dirrek el close a school, close a border, e mekerang. Kid a mla mo er isei. Ak medengei el uasei, ng diak el sal ungil a di dolekoi er tia el tekoi. Ng di ngak a dirrek a bo el kltuk el mer ngak me a lechub e ng dirrek bo kudengei el uasei, kid a kmal ngar er a kired el meruul er ngii. Le rechad el mesaod er ngii, for example, a sei, minister a mle uasei, kom mo mask el mo ungil, ng diak el kuk di mo el ta skelel ma. E diak el dul kid el uasei, ngera el size el mask me a lechub e ng ngera el type a kiriu el ousbech. Aika a betok, ngak a mla mechar a file. Ak mle er a store er a Sina me a ngiluu er a West. Me ak mle call er tir el melasem el uasei ngera el type a ungil, e ikel acceptable er kemiu, e mo ochotii el ngar er ngii me bo domechar. E ngike el chad el mle answer a dengua sei, ng diak kimodengei, bo morrenges a TV. E te mo mesaod er ngii. Me ak kora wonder el uasei, tia el tekoi ng uaisei, a lak a TV er a rechad e te mekerang? I mean, ng kora ua el sesei er a rengrir er ngii el tekoi. E ngak a chelebangel a TV el mo er ngak el uasei, se ng ngar er ngii a question er kau el kirel a COVID, e ng call er tir kid el 24 hours el emergency number el ngar er ngii a chad el mo answer. Me ak mle call er sel number. E ng me tuobed a redil el mo er ngak el uasei, a le kingkau el mo er a ta er a basio, ke me mad a soam el onger tia el tekoi. E meskau a kuk ta er a ngakl, me a dengua, me ak kuk er a call er ngii. E a call er ngii, e ngka el chad a mo er ngak el, ngka el redil a mo er ngak el uasei, bo momes a TV er a kebesengei. Me ak uasei, ngak a mo er a beluu, e soak el mechar a mask el kired el ousbech er ngii. Le ak mla mechar a betok e a bebil, ak nguu el merio e isngek a diak el metengit, me ak nguu el mo er bab e a ngerek a diak el metengit. Me ng soak el mo er ngii el mo ngera bo mechar er ngii. Me di mesbedak er a ikel mo. E ng mo start el uasei, sekum ke ousbech a ikal cloth, e ng kirem el mo double, ng ua surgical mask el loia, ng loia isei kid. Me a lechub e ng di a reureor a rang. Me ak uasei, morrenges, ngak a kmal di kuk kues a surgical mask. Ng diak kumeteletelel. Me a diak ku, me ng di omes a, diak de mengal tmuu er eou. Me ng tekingek a uasei, me lak morrenges. E merekong e bo mo ngiloded er aikal tekoi me lak bo de confuse. Le sel kumdasu e kambes, e a klou el problem er kid a diak lengar er a tir el follow. Ngar er a diak lungil el dedu me ng diak bo dekaudengei. Kid tia el ngka el chad er a Merikel el toktang me ng dirrek el uasei, bo mo uas, mo mask, kom kerang. E ng bo kede mle uasei bo mo mask. E ak mo er a teletelel el uasei tia kid a mo mask, mo ousbech er ngii, tia a number er ngii. Kau tia el ko el ta er a lak mo er ngak el uasei, kambes tia el mask er kau, tia a number er ngii. Ko el dula er ngak el uasei, se ng KN95 a ngklel. Me ng diak el meringel el tekoi el dulu el uaisei. Instead e te kora challenge er kid el outotot er kid el uasei, ng diak el kiriu el orrenges aikal tekoi el bo modengei. Me sei kid a di ktelii, merekong e. E a ulebongel el soak el dulii a sei, ke le bla bo lungil el dechesk er a rechad er Belau el uasei, ng tela el basent er a rechad er Belau a sorir a dolsiseb a udoud, over er a klengar er kid. Ng bo dekaudengei. Sei kid a ta el rolel e ng mo quiet a beluu. Ng bo lodengei a rechad el leader er kid el uasei, ng obdois er kemam, ak nguu el mo ngerang. Me te mla lak e a rechad er a Belau a bo lodengei el uasei, o, a ngak el, er a renguk bo kudengei el uasei, alta uldesuek a tia kid, e ng di obdois er a rechad er Belau, ak nguu el mo ngerang me ak mo er isei. Doltirakl a lua democracy el uasei majority rule. Nguu el mo sei, merekong, ng msa mo sei. Ng soal a bebil a temek el kmal ngii me a toro. O. Ka bo Ngirmang, me a deme ngar er ngii a question el mei er ngka el rubak. Ng kmal ungil sils el mo er a rechad el kmo sebechir el me dmak er chelechang. E chelecha el sils e ng 20 el kebesengil a buil. E a klukuk e ng 21. Sel sils el kmal mo ta el rak, tia kid el government, tia el 11 government er a President Surangel Whipps me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a lenguu a klisiich er a government er kid el mo rurt er ngii. Sel domes er tia el ngar er ngii er chelechang, e ngar er ngii a eru el tekoi el ikel chelebangel, e ngii a kot el klou a ultutelel el tekoi, ng kmal kired el momes el uasei, aikang mekerang me sel kot el klou a ultutelel tia el tekoi er a rakt, ngka kid el mo oketiu a rekil el rubak, a dirrek el mla tuobed a delebelekeriil me ng mla mo olisita. E ongeru, a tekoi er a udoud. Ng mla mo diak a ureor, a siobai el di mechesimer, a restaurant er chelecha el sils, bo kom merael e di chelsir a restaurant, e oba a betok el basio el di bechachau. Tekoi er a udoud. Me kid a keizai. Me ng locha kmal kired el mo, me ng locha kmal osengek, me a uldesued el kirel aika kid el tekoi el uasei, kede mekerang er chelecha el smaod, e aika kmal oberaod, ng diak a sebechel el mesaod a ta el program el ua tiang. Ng locha di kuk di kmu tia el usaod er ngii, ng kora tia el tekoi er tia el secher. Sel kumes er ngii e ng kmal bleketakl. A tekoi er a, tia tekoi er a secher, a COVID me a pandemic, betok tang a ke, a sel mo el kirir el mesaod a tekoi. E se, e dirrek el ngar er ngii a tekoi er a kar. Betok tang me a tirke el kuk chad er a pharmacy a kirir el mesaod aike. Ongedei el tekoi sel kot el klou a ultutelel, sel oidel aika el tekoi el kirel tia el secher, me a kar, el mo er a el sel ngar er a rechad el oba kabelment er chelechang, er a, a kabelment er a Surangel Whipps, a Ministry of Health, me a rechad el oba. Tia kid el oidel aika kid el tekoi a uchul me ng mla, te menga a mo uaisei. E merekong e a rechad el di kuk diak el te ak klemedengei er tir a tekoi er a ukeruul me aika a mo mesaod me kede lmuut, tekoi er a ukeruul me kede mla misiksik. E kede ngoititerir a ngebard el mei me te ouchais er kid me te kuk mo teludel me a losisecheklem. Me ng mei mo bleketakl. Me bo dosaod aikang a remeduch er sel tekoi e ng ngar er ngii a klisichir el dosaod. Me a kuk lak a, a kumdasu sel bo lobiang a omesaod me aika er a beluu e ng mo telkib el dolodau, e ng bleketakl a tekoi. Kemam a rechad er a chais, kemam a rechad er a news, kemam a rechad er a media, a rechad er a Hollywood, tia kid a ngerachel. E kemam el ngar tiang, te kuk ngii a kambes, me a rechad er a Idun, a dirrek el kmal mla mo rrau er ngii. Er aika el tekoi el ki mo rrenges, me ki interview er a president me aika er a bek el Sunday, e dirrek el melai a chais er a beluulechad, e omes er a internet, e omes er a beluu er a Merikel, beluu er a Siabal. Me a beluulechad, e le ng sel domes e ng dirrek aika el bebil er a meklou el beluu, me ng dirrek el di kakeang a tekoi er ngii me a klou, tekoi er ngii me a mondai el kirel tiang. Ng di sel chimo er a tekoi el kumes er ngii a uasei, a rechad er a Olbiil er a Kelulau te ngar er ker? Tirke el kot, oba sel kot el klou el klisiich er a kabelment er a beluu er a Belau, er a omelib er a telbiil er a beluu, omeruul a llach, me a omesodel. Ng diak a desterir e bai di tirka el buik, tirka el ngalek el ngar er a hospital er a health, me a minister, me a president. Ke le bla bo el taem el kuk sebechir el kuk me tuobed el, e tirka el ngerechelil el osiik a klemerang me a llemall, e meruul a llach el mo oltaut, aike el mo ungil kid a rechad er a Belau. Ng tir a oba kot el klou el klisiich. Ng di sel di el berrotel, e dorrenges er tir el kuk, ua tia el mlo merek el oker er a rechad er a Merikel a question el mo er a tekoi er a rechad er a Merikel, el tir a kirir el medengei aikang a lsekum ng diak lobengkel el kirir el tirtir, e bai remuul a llach, a teletael a omeruul er a ukeruul, el mo sebechel el kesukid. Ng di kumes e ng kuk mesa el mo er ngii me a kmo sei, sel bo el kemam a oidel el oluid a tekoi er a, el mo er a rechad er a beluu, el mo er a news, me a, sei kid a locha mo sebechel ta bo sebeklii tiang, le kumes e ng mla mo klou a rraureng, me a klou el dakt. E merekong e, e a kumdasu e ng kuk rubak a dilii, sel nguu a ngerachel me a lechub e ng kora blame el mesterir a rechad er a beluu, me a to a social media el sebechel a tekoi. A kumdasu e se el oluid el tekoi. A rechad el olab a ngerachel, a kirir el mo ngerachel, a lsekum ng ngar er ngii a rraureng, me a klautok er a beluu. Bera, sel kot el dokerii er chelecha el sils, el 20 el kebesengil a buil, bo er a Civic Center, bo er a gym omes. Sel line el ngar sei, ng mla er ngii er a kot el ureor, me a ongeru, me a chelecha el sils. E domes er tir e te locha mo ngar er a ta el telael a rechad el mla mo er sei. Ng mla tuobed a delebengir, me te mo, me te mla orus, me te locha, a di mla orus, me a lechub me te mla mo bebil. Ai, me a lechub me te mo. Me se ochotii el uasei a rechad er a beluu a rrau er tir e medakt. Me ng kirel a kabelment er kid el ngar er ngii a rellii el mo metebechelii tiang el dakt me a rraureng. E dirrek el remuul aike el kuk remuul el kired el melai el orus e ngerang, me ng mo diak bo dosecher. E se, e kired el stop er tia el secher el merael mei. Me ng kmal simple. Ongedei el buil er a 2020, simer a beluu, ongedei el buil er a 2021, me ng ngar er a simer. E sel ngar er a simer, me er a, el kuk, tia el number, er ngii a mo start el mle soiseb er tia el... Me a solution a uase, stop er ngii. Kuk tela klebesei, el klebesei, el klebesei, el me treat er tiang, el mo ngar er a smecher, el stop er ngii, me bo decide el se ngera solution. Sei kid a kuk di uldesuek el kirel, el merekong, e sel kuk tekoi er a udoud a soak el kuk text. Sulang, Ngirmang, e kede mong, el kuk telekol, el dirrek el bo lbetok a kora comment. Beskau tia el techall er a bo er a idum, ka bo kora di bring up er sel topic er kau. Se ngak a kumdasu a sel kuk pandemic er a, el diak el tekoi er a hospital, a tekoi er a siukang. Se kumes er ngii e ng dirrek el mla mo pandemic. Le kmo ua simbung e ng mla mo betok el taem el bo ltobed er a simbung a kabelment er a Oreor er a uriul er a lemad a bek el klubak el me lmuut er ngii. E a kumdasu a rraureng a bai merael mo klou er a llemeltel a siukang. Sei kid a kumes er ngii. Me ng a kot, e a klilechesii a babilnged a rechad er a Kausisechakl el mo er a bek el klubak el Reklai me a Council of Chiefs. El ua kora olengit er tir el uase, e ouchais er a uldesued el uase sel ki mo omtab er a rechad er a Belau el ngar er eou a rekrir a okim el mer eou, e tia el teletelel a klechibelau me a klebelau er kid a remiid er a bdelir a lak doterkeklii el mo mera el tekoi. Bo dosuub er ngii el rokui. Me ng le kumdasu el uaisei, le kumes er tia el, a kuk example er a kabelment er a Oreor el ngar er a simbung, e a House of Traditional Leaders er a beluu er a Oreor a tedobech er a kempo er a Oreor me a tududel er a ududel er a Oreor me ng, a lsekum ke uai ngak el chad er a Oreor, e a kumdasu el uase ng ngar er ngii a llemeltek el otobedii a uldesuek el kirel sei kid. A kot el uchul e ak medengei el uase ak chiliuii er a simbung el uase a Governor Franco a ua, a kumdasu ng ua le kora mlo medei er a teletael el dilubech me ng ultebedii a authorization. Ng ua le bilsakl er sel a Minister er a Finance er ngii el mo mengedmokl er a ududel a Ibedul el uldmokl er a Ibedul. E ngak a chiliuii er a simbung a babilngel a ngka el kuk governor er chelechang, a Rudimch. El ua le kora diak a kmal ulterekokl el uldesuel el kirel a otutel a llach. Le udoud el buai a mekedmokl er a llach, e mo tobed er tirka el llach. Me ng uaisei e ng di ng locha ultebedii a udoud el mo er a... Me ng a kumdasu a klebelau er kid me a klebelau er kid a diak el sebechel el orrouk er a remilengilt el chad el di mo klungiolel a bedengir. Le kumdasu e sei kid a diak el, sei a uchul e ng uldesuek er a sei, sei tia el temellel. Me a kumdasu er a sei ng kirel a Kausisechakl er chelecha el taem e ak mla mo er a museum me ak nguu a babier el oleker er ngii el uase ng ongeru el hong er a siukang. E tia el ulengedmokl er ngii a rengul bai el, ngike el mle, ng demal a Kazumoto. Luluk, luluk. Ngike el luluk er a Melekeok. Me a Saharut Modra. E sel kunguiu er ngii, ng mle ultuil er a tirke el mle obekul Belau me a mle kuk, me a chuodel el chad er sel taem. Namely, ng ngar er ngii a ngklel a Ngirturong me a Ngiraklang me a Reklai er sel taem. Me ak uase ng soak el mo, ak ua kulengit er a Reklai me a rechad er a Council of Chiefs, le kumes e a lsekum ng diak dolsisechakl er ngii er a rechad er a Belau, me a kekerei el chad er a Belau er chelecha el sils. E tia el klebelau er kid a mo tekoi er a kempo, mo a beluu er a Merikel. Kede di merukem er ngii el oeak a babier el ngar er a, e mo diak sel, el ngar er ngii er kid el doumerang el uase sei a dulsebechakl er ngii a ua Wilter er sel loruul er tia. El uase kede kmal mo ikngebard e meruul a llechul me a Belau, ng di kmal ngar er ngii sel dongull er ngii el tekoi, el chimo er a tekoi el dirrek el me kede mengull er ngii a kmal mekekerei el beluu, aika el bebil er a beluu er a Belau. Ng di a siukang a milketukl el uase ng beluu. Me kede mengull er tirke el merreder er tir. Ng ngar er ngii a chief er a Techobei, ng ngar er ngii a chief er a Sonsorol, ng ngar er ngii a chief er a Ngeaur, ng ngar er ngii a chief er a Beliliou, ng ngar er ngii a chief er a Ngcheangel, ngar er ngii a chief er a Ngatpang. El diak el dousbech a number. Dousbech er sel klechibelau er kid. Ng di sel kumtab er a uldesuek el kirel tia kid el cheldecheduch. E a remekekerei el chad er Belau a mla mo diak longull er sei kid el cheldecheduch. Le ng a rebtelul Belau a tia el tekoi er a beluu er Oreor a Bilung a ua el di beches el di kmu er a remerredelel Oreor el uase, el chelecha el mo er medad e ngak a merreder. Kemiu a mo diak a bo lemekngit. Kabelment er a techall el ua ngak, e se kmal diak el tekoi, diak el tekoi, se diak a belkul er ngak. Le ng ngak a oumerang er a kabelment el de milechell, e tabesud er a rokui el tekoi. A lemeduch a rengum e ke mei er ngii, me a lemitud a rengum e ke ruebet. Ng di sel techall el mei er kid a di ua tia el vaccine. A lsekum ng tadal mo er a Mister Wilter, tadal mera. Ak kora mle soak el di bring aika kid el mei e le ng vaccine bai er ngii. Le ng chimo er a tekoi el kumerang el uase ng kired el kausisechakl er ngii me ng mei er a rengud er a chelecha el ngar er ngii tirka kid el klobak er Belau el dirk teleketek. E kede ngeltengat el tirka me klou el rubak. A Reklai a mla mo 90 a rekil. Me ng medengei a betok el tekoi me a betok el rubak er Belau a mla ngar er ngii el betok el rak me ng kirel ak tia, ouchais er kemiu e mla olengit er tir. Le ng ta er a tekoi el kired el mo kausisechakl er ngii. Kired el mo ngmai aika el tekoi er a siukang el mei, e mesuub e oltobed el mo er a buai me a remekekerei el chad er Belau a diak di bo lebetik a rengrir er Belau. Te mo a klengar er tir a mo klengar er a rechad er Belau. Sei kid a ua di subject. Ai, a sei. Buil ke sel. Tura idung e. Mister Wilter, kora mle open me ng loba tekoi er a COVID me ng. Oi. Ngar er ngii a, ke mesaod er tia el mask, e tia kuk ngak, ng kuk ngak el chad er a news me ng, ak blechoel kora ngar er a ikel basio er a omengedecheduch el buai, orrenges e melai a... E tia kid el KN95, ak silubii er sei kid er a kot el soiseb a COVID. El ua se tia kid el number el mask a kmal ungil le ng sel bo dosiik a mask e, me tia kid a tang mla mengodech, ng diak di tia kid el ngar er a bdeluk el me lmuut er chelechang, tia kid tia. Te silubii er kid. A rechad er a Ministry of Health er sei kid el taem, te tilobed el mei er a buai. E, no, no, e me tia kid er a lstak er a bdeluk el number el KN95. Ng dimlak a di el tiang, me aika kid el kora ngar er ngii el kora surgical mask, ngar er ngii aika kid el te mle recommend. Di sel tekoi er a skoki a ngar er ngii a uldesuek el kuk kirir. Sel tekoi er a skoki, ngak a oumera ikel losaod er a rechad er a Ministry of Health er a statistics er tir a ngilai. Se er a delal sel testing upon arrival, e bo lomes a tirke el kiler er sei kid el taem er a dekot el kutmeklii sei, e ng dimlak a chimo el chad el rudechemii. Ng bai te mei e el bo er a day four, day five, e merekong e tir a medechemii ngike el chad. Le ng sebechel, le ng aika el, e le ng diak sal mo mesaod er ngii, le ng uaisei el kora ngii a ngii me ngii, kede aika, ng di kede orrenges el ua sei, aika el incubation time er aika el virus a ngar er ngii a temel, me a kuk di mnguu a test er kau er chelechang e mngesech er a skoki e mei, ng dirkak bo lemark ngka el virus e ke mo er a test kung me ng, mo off a test. Anyway, ng di important el ua sei, a statistics, tir el ua sei. Ng diak el necessary, e that's one. Number two a ua sei, tia el rakt already mla tmuu er a beluu. Okay? A lsekum kede kuk kmal di, kede oitii a beluu me ng diak kede oureor er ngii me a uldesued el mo er a, osenged el mo er ngka el skoki. E ngka el skoki already sel lemei tirka el chad el me soiseb, e ng ngar er ngii a procedure el bo el through er ngii. Me ng ua el kldmokl. Ng di ngka el ngar er a chelsel a beluu me ng mla mo diak medengei, e merael er a delongelel, ngke kid a bai kired el omes. Omes. Me ak kora bekikl el ua sei, alii, kede mo shift a focus er kid er sel ngar er a beluu, e merekong e mo kede chelechang er tia el sisebel a skoki. E me kede bai direct a resources er kid me a uldesued el mo er a ngii a bai diak el ngii a bedoch el keruul tia el tekoi. A lsekum kede try el oba tia el ochur el meriou. Di sel positive cases el meriou. Kabo. Okay. Ngak a diak kulekoi er a ng mla mo er ngii el tekoi. Kid el bek el chad a kongei el ua se tia mla mo er ngii, uaisei, diak el kired el mekang. Ak di melekoi er a sequence of events el ua se ngera uchul e kede ngar tia er chelechang. El me a cherodech er tia el tekoi. Uaisei. Le kot el olengeseu e ak melekoi a lsekum ak mo off e ke correct. A kot el tekoi el mlei er kid me ak di olengeseu a mo el ua sei, kid a COVID free. Ng diak a lengar tiang. E a omelekoi a dilu el ua sei, kede COVID free, e ng di kede mo COVID safe. Kemam a rongesii tiang. Ngera uchul me te millekoi el uaisei? A udoud, a question er a udoud me a life er a rechad a mlo compete. Ng uaisei, me kemiu a medengei el kede mla er a siu a kmu el ua sei, ng diak kulengel kemiu, ng di ngak a kumdasu e kid a diak el sengerenger me a diak el medkung. Me a udoud a mo er a uriul er a priority er ngak er a life er a rechad. Sei kid a mle tekingir. E tia ng di uchul me ak mlo kongei el ua se becherei, e ak di ngak el taem e ng diak sebechek el argue er kemiu. A tekoi el mle dung a sei, kede mo COVID safe, e tirka el chad er a Merikel a dirrek el mle ua sei, kemiu a kmal ungil a teletelel er a beluulechad. Kom COVID free le mo ungil a ureriu. E kmu er kid el ua sei, mla mo er ngii a kerul a COVID. Me a hospital me a kmokl el sebechel el take care a ledubech a ngerang. Le ua le bedengel. Ng uaisei. Aike kid a kumtab e Kambes. Me ng uaisei, e a leadership a mlo meeting. E a rebeluu a mlong, me a rua Bilung a mlong, te dirrek el melekoi a tekingir. Me kede chedecheduch el ua sei, kid a ng soad el olsiseb a udoud, ng soad a de save. Even a rengelekek, ngak me a Moses a mla argue el ua sei, ngak a rengelekek a soak el mei me a ki mad e ki mdak el ua sei. Uaisei. Uaisei, e ngak a dilu er ngii el ua sei, kom dasu er a betok el chad, ng diak di le kid. Me ng locha ungil dedu er tir el mo mechall e ng telkib, e bo lungil tia el tekoi e mei e kom el mei infect er tir el betok el chad er a Belau. Sei kid a mle position er ngak. Uaisei. El mo el mong, e ak mlo convince el ua sei, kid a mla mo er ngii a hospital er kid a ngar er ngii a teletael el mla mekedmokl el siseb e kede ready el kirel. Sel tekoi ng di mla bo el uaisei. Uaisei. Oi. Me kede dirk kachedecheduch er ngii, e ak mo er a blik er a Irrai e ak mei, e sel tutau el mei a show, e ak chuiuii a newspaper el ua sei, a bdelul a Olbiil, tirke el president me a speaker, uaisei, me a Ibedul me a Reklai me a president a mla sign er a babier el ua sei bo er ngii a skoki. Dok ngii a Ibedul. Oi. Me a Ioel a ulengelakl er ngak el ua sei, kede kmal cherodech er ngii e ng di sel bo el tekoi e ng di mo tekoi. Me ak di mlo lmuk e mecherei. Me a di klatk er kid e Kambes a sei, me lak dolmekesiu el tilechoi er a bla de bo er ngii el tekoi. Le tia kurrenges er a Doctor Kuartei, tia el mlo Merikel leadership meeting el ua sei, mo bo ng di diak el take care er kid er chelechang. Tirka kid el mla mo er kid el ua sei, o bo msecher e di mla er kid. Ngak a kmal dirrek a bo lmesubed a renguk el, ak mle call er a hospital el ua sei ngak a sebechel el practice. Ng diak ksmecher me ak mla sei, ak smecher e ng diak kudengei, ng di ngar er ngii a rengelel a bedengel. El unusual e ng dirkak el meringel el ua sei. E te ua sei, sel bo msecher e kemiu e kede ua test er kau. Me ng diak kudengei me ak smecher e ng ua sei, sel bo msecher e kemiu. Me ak ua sei, ng sebechek el mo er a, kom check er ngak. E ng lmuut el repeat a osisiu el tekoi me a kuk hang up er a dengua. I was very rude, le kmal di ngii a dengua el hang up. Le ng diak le answer er a question er kid. E ak lmuut el rongesii a president er chelechang er a tutau er a ta er a conference er ngii el tia el test a kumdasu el conference fee. Eli. O. E ng mengedecheduch el mo meketeketang a ta er a kmal mlo kora diak lungil er a uldesuek el tekoi el dilu el kmo ua sei, kom mo kerekikl e aika uchul me kom smecher e ng di te omengelii me a tia el omengelii el tekoi, te mla subedid el ua sei uchul me ng ngar er ngii a NCD, aika kid a omerellel. Me ng kora a kumdasu e te mei se tia el omsaod, e mo melekoi a tekoi el diak el explanation me a ng diak el soak el mlo uaisei, ng di ngak a medengei el ua se ng mlo er ngii a feeling er ngak el mekngit, le ng mlo di kimsa a bdeluk er a bo kumes er a bilas er ngak, e mo smecher a test me ak medengei, ng di ng tokubets el mlo meringel a bedengel. Me a kuk kora otirakl a tekingel a friend er ngak er a Genaro. Doctor Genaro. El ua sei, kom ngak, Ben, ngak a merael el le kom mo ngerkul a imelem, me mo ngeal, vitamin, mo olim a Tylenol e lak bo er a hospital, e tirka kid a kmo ungil. Me ak mellim aike, tirka el blik el diak kumais. E ng di ng a kuk mlo kirek el mo er a beluu el mo mechar a token el ngar. Me ak nguu a mask el loia, ak kot a sei, tir a mask er ngak a diak el ikel acceptable. I see. E diak kudengei el mo ngar er a acceptable. E dimlak a sbedal ua se ngar er a acceptable. Le tirka a utility er a. E ng diak me ta di melekoi er kau el ua se. Ng diak, e, kuk le uletem el kau el ua isei. Ak mle cherar a mask er a West el beches. Ngak a mla mechar a five. E sel kersil me er eou e a isngek a ultuil. Me a kersil mo er bab a ngar er eou a ultuil. Mo reng, se a minister a lebo me a se, kom oumask e kelem, kom ungil el oumask e diak a mo di. Mo reng. E ngar er a mo, e diak a mo tir kid el ua se ngar er a mask, kom bo molai e ngar er ngii er ker. Ng diak a mo ruul. Sekum ke kot e ngar er a, O, e ngar er a mask el ua se me mla er a government er a Merikel me a government er a Belau, e chelecha el sils e ke mla cheldeng a renguk, e kemam a kmal mla cheldeng a renguk. Ng diak. Ng diak uaisei. Kau a ta er a ngar er ngii a, tingii me a ngii me a ruul er a lebo. Ngka a soal a udoud er a life er ngii. Ng di mengedecheduch a krongesii el uaisei. A president me ng uaisei a uldesuel sel kumes. Ka ko soal a udoud. Ka ng uaisei a uldesuel. Ka mak lengar er a rechad el mo ruul er a. Ko ng udoud el mo ruul er a. El chad el mo er a. Ng bleketakl er kid el rokui, especially kid el teuang. Ng mla ngar tia el government er a Michigan, ng mla mo er a, e kuk ngar er ngii a duch er kid er a government el dorengei, ng diak a udoud. E diak di le kid el mle chad el rokui el uaisei. Kede osiik a teletelel me a kos. Ng kmal simple. Kid tiang a mla menga udoud er a inini. El chad a mla ngmai el mekelel. Kede mla maktau ta ability er kid el lo. Mekelel a kede mo osiik, mekelel ta mondai tirka el ulterekokl a president me a, tia el techall er a, di besko kid el mle mo udoud el me soiseb. Ng a sei kid a uchul e. Me ng kmal honest el subedid el uasei tiang. Ng uaisei. E, uaisei. Ak melekoi er tia el tekoi. Aika el udoud el merreder er a investment er kid. Ngera me ng diak dengar er a bill me. Kid a diak dengar er a banking business, me a diak dengar er a investment business. E aike el udoud a moktek er ngii a kirel el omer a ta er a klebesei, sel bo lechul me a lechub e sel bo lechul. Tia kid a diak lechul, tia typhoon. Ngera me ng diak sebeched el mo, aika el udoud el 300 million, mo 100 million el me take care er a buled er a, me aika el tekoi er a SS, me a tekoi er a pension, me aika el project el dal bang. Ak omdasu e ng simple to. Ng mo diak a resmeriar a beluu er ngii a ikal mei, e tia el beluu a mo. Moses, a kmal orrenges er kau, e a omelekoi el tekoi, e dirrek el sebeched el ngar er ngii a rechad el oumerang er tia el tekoi. Ng di ngak a problem er ngak a se a rechad el oungerachel er a finance a kirir el mesaod. Kau me ngak a diak el kired el mesaod er tia el tekoi er a finance. Le kid a kuk di ngar er ngii a uldesued e ng di dimlak loltirakl er kid a rechad el mo er sel, el ua tirka el meltutk er a rechad el ulilt er tir el mo. Me a uchul ak uasei, bo lungil a communication, a uchul me ng mo, kede mo ketokl, ng diak el meruul me kede mo melekoi aika el tekoi. E ng kirel ngar er ngii, ua el alta er a ministry a kirel uasei. Ng mla mo short a cash. Le ng kirel a ngar er ngii a president er a tutau er a kumes er ngii a show el uasei. Kid a mla maks er a rolel a loan me ng diak sebeched el lmuut el mo melai a loan. Me a di ta el option er kid el medechel a trust fund er kid. Ngii a milekoi el uaisei. E lak, ng mo oltirakl er a lolekoi er ngii a Ngirmang. Hal. Hal. E lak di mo follow er ngak. Aika kid a instruction el dirrek el uasei. Kom mo telkib el mesebechel er a omesaod er kemiu el mo er a COVID. Le ng diak el kired el mesaod er ngii, te dirk toktang. Me ak dirrek el question er sel e ngak el melekoi el uasei. A retoktang me ng diak el sebechir el ochotii er ngak el uasei kom mo nguu a mask er ker me ak nguu el mo metik er ngii le kambes el ousbech er a chimo. Ak mo medengelii. Ak kulekoi er ngii e Joel a sei. Me mla kede orreched, e bo de chelellakl, e bo de telkib el chad ongeled el mesaod er a tekoi el. Ng di kid a sebeched el solve er tir. E a doaisei e kede di kaukeangel e kautelechakl. E le a ta el di le a president er a tutau a kmal lokumerang er ngii el tekoi, le kumes er ngii el ngar er a Merikel. Le ng uasei. A rechad er a Merikel a uchul me te mla mo uaisei el di kid a lodengei el bo er ngii. Politics. Politics a uchul. E kid a ngar er a uchul. a uchul me tia el rak a mla mesiksik a beluu. Ng kmo a toktang a mesaod er a rak, mo a. Tia a rechad er a politics a mesaod er a teletelel el uaseng mekerang el mo ua ureor, mo ureor, e smiik a udoud el mo er a ikang bo ureor. A de mo ngerechelel. O, e kid el kuk chad er a oliuid, kid el chad er a media, a kuk kid el ouchais, di me aika el mei me a louchais. Ng di sel kumes, e kid a mla mechedeng a rengum, me kau se mong el obengked me ng mla mechedeng a rengum. O, metir. Metir me di kau dengei. Kede a, diak bo, e lak el ua ikel molekoi el uase te bo dodengei a ngerchelem, tia kid, tia ngerchelem, tia ngerchelem. Kede rullii a ngerchelem. E mo, e kid a rechad er a oliuid a mo ungil el oid aika el mo er a rechad er a beluu, mo di klou a rraum. E, ka bo er kora idu. Ng ngar er ngii a lmuut el ua a tekoi el soak el kora mo touch er ngii el. Ak mlo, kora, tia kid el tekoi er a COVID, ak mla mo meruul er ngak el ngar er a blik e ak di orrenges aike el rokui el channel er a Belau el soak el mo medengei el uase. Kede kirel, ak kora Olbiil er a Kelulau e. Ng mla er ngii a session er tir e ak mong, at least mo ngerang. El me ak kora uase kid a uchul me kede dirrek el mla mo, diak el belduu a tekoi el mei er kid. Ak urrenges er a bill er a House el pass er ngii, send er ngii el mei er a Senate. E te ouchais el uase tia el bill a bla le introduce er ngii a ta el delegate. E co-sign er ngii a 15 el delegate me ng mla er mei a ileakl el uldesuek el kmo ng ta. Sei kid a ksimbai er ngii a tekoi er a le ng se er a kimad er a convention er a Oreor. E sel lebo er ngii a sengkio e kambes. E a lsekum a Ibedul a no, tia el rokui el klobak a no. Le sei a klebelau. Ng diak el sebechel a klobak el mla kmo ng tia kid. E a urrest er a sei a kirel el kakerous er ngii me a tekoi er a Olbiil er a Kelulau. Olbiil er a Kelulau a kirel el ngar er ngii a taem el lebeskau me ke mengedecheduch er sel soam e diak mechelem, me a diak mekelebus, me a diak meketakl. E le sel kumes tia el bill, e a kumes e ng diak el ketengel, tia ngak a kuk meketeketang el ta el kesai el mo ungil el orrenges. A kuker a rebebil er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a se a bek el bill el tuobed er a House a bill er tir el rokui. Me ak mo ngar er a belkul tirka el delegate kede milil er tir el mo el ua el di ngar er ngii sel ngar er a conference er a Mechas. Uaisei, uaisei. O, uaisei. E le kumes er a House of Delegate, ng House of uaisei. Me ak di mla er a politics er kid el mo oid el mo. Ng diak sel, ng diak sel kmal ungil tekoi. A lsekum te 16 el techei el ta er a meklou el beluu a bo ngera chimo el tekoi. Ng diak, omko ngera el ungil. O, ngera el ungil, ng diak a sal ungil. Belkul a se, te mla a du e kau betok el cham sal ungil mo el mo, ko tereklii a chimo el tekoi el mo bang, me ke di mo tang. Ng diak le ng diak el uaisei. Era ngak a, Era ngak a uaisei, tila e. Era sel bo uaisei a idu. E mera el uaisei. Ngak a betok el materials er a House of Delegates a ku lai me me a ku mes. Te blechoel, ua el bill a blechoel, betok a tia el House of Delegates a sponsor tia el bill er a. E tia kid a uldesuek el kirel sei. Tirka sel lsekum te, kid a chad er a beluu a dirrek el omes aika el session. For example, a Senate sel debong e ng te mengurs er ngii, a rong betok el ngar er a bitang, me a rolduubech el ngar er a bitang. E a kuk klungiolel sel me kid a chad er a beluu, mo sebechem el omes a two side er a issue, e melilt er a rengum el based experience er kau me a klaumerang er kau, se ng diak, tia kid a make sense er kau. Sel debo er a House e ng diak. Sel mo introductory. I see. Sel mo mes a ikel, ng mla mo. Ligar a se, kede di me a ikel 15 el bill, 15 el bill el mla pass er tia el chelsel tia el. E betok er ngii a ikel major bills. Corporate registry, exempt corporation, arbitration bill, tax, cannabis, aike kid. Aike a sel debo er a Senate, that's where the debate is. Sel mesterir a mera el ngar er a bitak, a Kerai Mariur, me a Mark Rudimch, me a rua ta el ngar er a bitak, me a bitak. E te kemam, Raul Dasu. Me a le bulu mo, o, yes. Sel mera House e ng diak seikid. Diak, dirrek el ngua el dulu a sei. A le betok el kilengei a ungil. Ng di sang, a tax bill a okrok, almost 100 pages. Ng diak el sebechir tirke el delegate el di nguu er a chelsel a 2 hours e te mla mo merek er ngii. Me tia el uasei msain er ngii a di tekoi el uasei ak follow, merkong. Era ta kele sung bu tia ke mo medengei, e ke mo follow er a medengei el mo tak. O, me a lluid e ng di mo follow. Ng di mo er ngii. Ngak a mle bring it up le ng a kumdasu el uasei. Ng kirel omtechei er kemam a rechad er a Oreor a diak el kirel oltirakl er a anybody unless e ng convince el uase tia ungil er a beluu er a Oreor. Ng diak di lekuk tir el du speaker el uasei, sain er tia el rokui, sain er ngii el rokui, le tia mo diak a belkul Olbiil er a Kelulau, diak. Ng sebechel di speaker a rurt er ngii a lsekum se kid a cheldecheduch. Le tirka el bebil a dirkak a ta el open er a Olbiil er a Kelulau. E bo le kaititekangel er a uasei tiang ungil e ng mekngit. A le kemiu a kmal respect er tirka el address er ngii er a session. A speaker er sel a otngot er ngii el olbiil. E ng dilu el uasei, chelechang e ng mo beches a Congress. Kede mo torudiu sel olrares er a delongelel a Senate me a House, me ng di mo chimo el blai. Le tirkang a di blechoel di orreked aika el bill e diak loruul a urerir. Me ak dirrek el mlo chelellakl e omdasu el uai a ilecha el molekoi el uasei, tia el constitution a uchul me ng ngar er ngii a two houses er ngii. Ngar er ngii a uchul. Ng diak el kirel one house. Tia el ngiluu el introduce er ngii er a first er a convention, sel constitutional convention, first er a chad er a, kumdasu e a chad er a Irrai a mle introduce a parliamentary procedure. E a rechad a ngiluu el mo mecherei a se ng diak, kede mo er a two houses. Me ng ngar er ngii a uchul aika el tekoi a meruul, me sel bo el uaisei e kede meral mo er ngii a uldesued el uasei tiang a mla tiks. Me ng locha kirel mo, di mo one house el merekong. Kemam a uldesued el one house, e ke tor ikei sel mo er aika el telul el house, ng kmal ta ka diak el make sense aika el sengkio el omtechei er a 200 el chad a di suiak di sel ngii a omtechei er a tela, tela. A di hal buai sera kngtil a lak a debate er a cheldecheduch. Me ng di tobed a tekingir el uasei, aki todengdii a marine sanctuary. E dirrek el mesa er a ureor el uasei, o ng diak, bechei er a ki ureor, sei a tomellii tia el rokui el debate er a beluu el dekiei er a chelsel. Le uchul me ng kede milubet er kid, me a lechub e kede milubet er kid, mo er ngii a kabelment el dengar er a chelsel, e ng sebechem el kmo uldesuem me a soam. Me a kabelment el dengar er ngii kede mengull el orrenges. Tia kid el kabelment el sengkio er a bek el chad el eua el rak el mong. A dimlak de ur tir el uasei mo er a line e morrenges er ngike el kot el merreder. Kede di ur tir el uasei bong le ngar er a chad er a Oreor a mle sengkio er kau. Me mongedecheduch el omtechei er tir. E lak di mkengei, e a klukuk el chad er a Beliliou a mo bo el uasei, aki kuk mla mo diak kim sal ungil medengei, me aki di mo kongei. Ak kora di bling, e ikel, ng tekoi er a kabelment er kid a deruul er ngii. Kau ng diak el soam a kabelment er a chad el ngar er a chelsel, me a ngai, te tir a be tir mo er a chelsel a bek e mengetakl er tir er a. Ng diak me di keritil ke. Kau, kau, kau. Kau, kau, kau. Ng diak se kid a mla mo. Bo, bo. Ak lmuut el uasei, ng edei el tekoi a chelebangel er chelechang, ikel kumdasu e ng kirel ngar er a priority er a discussion er a rokui el chad er a beluu me a rechad er a kabelment, a rubak, kirel ngar er ngii er a uldesued. A kot e ng life er a rechad er a Belau. Ng uaisei, kede melekoi er a life er a rechad er a Belau, me sebechir el mo mad a rebebil. Sei kid a one el issue. Ongerung e ng tekoi er a economy el a uchul me ng mo er ngii, president er kid a mle uasei, ng ngar er ngii a re tela bo lak a ududem. Me isei, me a question er ngak a mo er aike kid el teblo el choice. Ongedei er ngii, a tia el tekoi er a du er ngii el uasei ng tekoi er a communication a diak el sal ungil me ng kired el correct er ngii el mo. Me ak kora di soak el oker er kemiu el kuk dedak er chelechang el uasei, ng ngar er a choice er kemiu, ng somiu el ngar, e kid a mla ngar er a ta el debo el sils er a ongeru el mekemad me kede mlo songerenger e menga beloi me a denges el ngar er a ngklel, e mle survive. Me ng ngar er ngii a klengar er ngii. E a demad e aike el udoud el bo mechur e ng kedol a beluu. Ng diak a ngodech a choice er ngak. Ngak a tirke el mo obu, me a bai kmad e ng soak er a di el ungil besuk. Oi. O, tirke el kora mo diak kudengei a kbo er ngii. Me ng soam el diak a mo er a ukeruul er a COVID e merekong e mo betok a udoud. Kede mal. Ng diak a kuk mlo se, a kuk kmo se kau tia el mla dulii, e a tirke el dulii el uasei tekoi er a udoud me a tekoi er a sel. Ngak a communication el uaia. Ngak a mla se ng mo obii aikang. Tirka el chad, ngak a kmal dirk oureor el uasei. A chad a Olbiil er a Kelulau a kot el mesisiich er tia el kamuk. Kirir el obii el mo kamipis er tir me aikang, el bo el address a tekoi er a udoud, el address er tia el tekoi er a rak. El oureor el hearing, e tirka el ngar er ngii a ududir, el osiik a ngar er a sel mong el ngar er tia el mei el suub aikang me sel beskid, e sebechir el smaod el tekoi er a Belau el mer kid, el mer kid me bo de mdu el oltobed el mo er a rechad, me bo de dengmii el uasei ngar er a rael a kodobang, e tiang, aika sbel me so, me so. Al eru el bung a mla me mong e ko uasei a bo el ta er a rengrir e lak el kau toktok e ng ungil. E lak kuk mla se ng kirel el mo a du. Ng di a ko se tirka kirir el mo meruul a urerir. Ng uaisei, ng diak a kmal oumerang er kau. Ng di, e lak, kede mo er sel lolekoi er ngii el rubak, kid a last statement er a. Uaisei. Sel ua leadership meeting el mla er ngii er a Barak Maiu. A organization er a government er a Belau a kirel ngar er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el kirir el oureor el obengkel a minister. Te member er a Health and Human Resources, me a ngklel a Olbiil. Tirkei a sel denguu el mo er a di true, I may be wrong. E tirkei a mle kirir el dengchokl er sel tir me a minister a oked er a klungiolel tia el tekoi el debate. Ng diak el listener a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E tirkei el oked er ngii. A kumdasu, ng mle kirel sel dula se ng leadership meeting, e tirka el kuk el tekoi er a court, e a chad er a judiciary committee me a judge. A bo de tobed er ngii el chimo el beluu. Tia el tekoi er a health a mle kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, chairman er a health er a Senate, me a chairman er a health er a House, me a minister, el medengelii a chimo el bo doiak ngii el beluu. Me ng diak de bo er sei, el lars a chad er a Olbiil er a Kelulau. El di ua uldesuem kau me ngak el diak a ngera el dodengei. Okay. Di confuse the society. Mla bo er a ibung, a prulise me mo last el general statement, e medal a ialbung, me kede omuchel er kau, e eru el bung el meliuekl. Okay. Me a da, tia kuk last statement, kirel uase a lsekum ng kid a di mle try el uase el lolemolem el open a border, e kid dolasem el meruul a bubble el mo er a Taiwan, e dolasem el olsiseb er Omomdasu e a cost el bla di incur. Because e ng mla tmuu tia el rakt me ng mla er kid el rokui. A cost er a ureor me a rechad el ngesngesam, kede mo train er a rechad el diak el nurse el mo ureor er a hospital, a kurrenges a cheldecheduch, e ng uaisei. Uaisei tirke el sebechir el volunteer el bo lluches a ngklir. Uaisei. Ng ngar er ngii a, te uasei ng mo ngesonges a chim. Me a lsebechir a volunteer el mei me bo losisechakl er tir el mo sebechir el take care er tirke el mo chuodel, me a lechub e tirke el mo smecher el ngar er a keblirir, me ka. Omomdasu e aike kid el cost el bla de create. Me a obalance er ngii er tia el uldesued el mle soad el olsiseb a retourist el mei me lebo er ngii a udoud. El dimlak el materialize me chelechang e ng mla mo er ngii a sebekreng el uase ng kirel bo el mo diak a udoud el operate er a government. Bo lak a dengki el mo diak a rechad el get paid. Diak kudengei el mo kede kirel ker me ng dirrek el omdasu el uase, omdasu e rullii a rechad er a beluu me ng mo klou a rengrir a Minister of Finance a sebechel me tuobed el uase ng ua ngar er a health er a treasury er a Belau me ng sebeched el mekerang. A klengesii er chelechang el melekoi el uasei, ng ngar er ngii a udoud el sebeched el keep, e try el ousbech el mo imuul er a beches el fiscal year. Ng di ng uasei ng kired el mereched el mengedecheduch a sisebel a udoud. Ng mle in line with sel obis er a digital registry, ng ngklel. El kiriu a ngilasech el uasei ng mla mo er ngii a obis. Ng di ng dirkak el bo lolai aike el subscription er a rechad el. Ng a kumdasu e ng locha dirkak bo lemerek a regulation. Ng di, ng dirrek el diak a confuse er ngii el tekoi er a diak el ngerang. Ng sebeched el open er a office, e ng di ng diak el sebechem el guarantee el uase te dart el chad, te okim, te telang a mo register. 30 seconds. Ng ungil. Finish, finish. Ng diak a ngak a melekoi er a uchelel tia el rak el uase a kumes er tia kid el administration er a Surangel e ak dilu el uase ng, me ak kid el uase ng Surangel revolution. Ng mla mo er ngii tia el, a chelsel a ta el rak e ng mla meruul a ta er a Maklim el llach, legal major el llach. El dirkak kisa aika el olbiil er aika el merekong el rak. Ba, president, dirkak. E merekong e dirrek el sel mal klou sel mla mriri tia el government, a chelsel a ta el rak, e mla meruul. Sei kid a kumes e ng kmal meringel. E ng diak a sosok er tia el rak el soiseb el ngar er a delongeled er chelechang, kmal mereng. Ng sei kid a kumdasu ng kirir tirke el president me a rechad el obengkel me a minister el mo medengei el uasei aika el beluu a di momes el mo er a bebil er a beluu er a beluulechad. Ng diak, tia el bla mrellii a kmal meringel. Me ngak a sel tekoi er a Merikel el uasei, the jury is still out. Ngak a kmal soak, ak bo kuk ta el omdasu, e ngar tia el government er aika el merekong el rak, me ng soak el mo er tia el. Kede mlo smar a mekngit el practice, a teletael a ureor el di ngiluu a titii el mei me mo smar er ngii, me aike el omengedecherbas, me aike el corruption er a government a mo er ngii, e diak a stop. E ng mera el time will change. Ng di kuk, ak dirk omes el uasei, telel sel kmal mle, e ua ia kmal mle di klou el oper, tia, 30 seconds. E kmal mle sel kekerei. Kede kaiuchit el mo er a, te lobat, te ta, te mekerang, me a mato, e kede ungil el mutel. E di ngar er a mo. E di ke sebechel el mas. Sei kid a. Ko mesa se, las, di ke lalo laba. A ngar er a chelecha el kilo mesa sei kid a. Tia kede mekerang er ngii. A tekoi er a udoud, tia el tekoi, tia el mekngit el rak, e kid a madu, me since. Ulai, Ngirmang, bo er a idung, ka bong. Oi. Ai, enough of temem. Oi, ngak a omdasu el ua sei kid a uchul me kede loileakl, mla er ngii a betok el beklou el tekoi el dilubech el mei er a beluad. E kede end up el di kid a klechibelau. A human right a di osisiu er a beluulechad el rokir me a one man, one vote me di osisiu me a aika el budget er a government a di osisiu. Ng di sel kumerang el ua se ng mle klou el mekemedil a beluu er a Belau, sel self identity. Ngak a chad er a Belau. E sel lsekum ng remei a klechibelau er kid, mo diak a siukang er kid me a ngerang. E sei a mo diak a sebechem el smodii el klengar. E le te ngar er ngii tirke el, ak mo dmu er a ngii er ngak el mla er a bard el mei. Ng ua se tirke el second me a third generation er a rechad er a Belau. El rechad er a Belau at this time e te passport, e ngar er a record, e rokui el tekoi. A diak a ta er tir el understand aika kid el tekoi. Tirke el ngar, e le tirke el ngar, e ngka el ngii er ngak a ta er tirke el mle, el kirang a bard el mei el butel. Me ng mekngit a rengul e ng mle er a chelebuul. Ng di ng confuse el ua se, e ng ngar er ngii a kede meruul. E a kumdasu e ng ngerechelel a rengul a siukang er a beluu er a Belau el omeklatk er kid el ngar er a mong e ng ngar er ngii a tekoi er a Belau el soak el di dulii, e a kumdasu e ng mla er mei. Aika tekinged er a mei. Ng ngar er ngii a cheldecheduch er a Imeliik e Kambes er a reteru el rudam. Ngka el chimong a ua terrekakl el buik me ng diak lola a tekoi er a boes er ngka el demal. Me ng di ng mla mo medengei el ua se sel bo el klebesei, e ngka el demal a bo lomesoil er ngii me ngka el obekul, e ng olsisechakl er ngii er a tekoi er a boes. E ngar er a mong kede oba ulekbut e omoes a belochel. Ng ua losisechakl er ngii el ua se ng mekerang bo domoes a belochel. Ng kirek el dmu er a chemerungel e ruul er isei. Le ng di a mle sacred a klechibelau er kid. Kede make sure a rengeleked a ngar er ngii, duch el mengull, me duch el mlengmes, kerekikl er a remeklou, kerekikl er a redelad. Sei kid a kumdasu e ng ngerechelel a House of Councils. House of Traditional Leaders. Palau Council of Chiefs. Palau Council of Chiefs. Me ng di soak el di lmuut el iterate er sel subject. A lak dolsisechakl er ngii, e a rriid. E ng mo diak a klechibelau er kid el oltirakl er a sel kid a medengei el ua se ng klou a belkul el mei er a Belau. Sel a. Saul e, bo er a idung, ngak a kmal di quickly a, me te ngak er a ulti observation er ngak er tia el tekoi er a COVID, e. Kede kmal mo self critical er kid a rechad er a Belau el ua se mo oumask, mo kerang. Ng di ngak a kot el oumera el ua se kid a rechad er a Belau a kot el cooperative. Kede kmal mengull e meruul er ngii el tekoi. For example, kede nguu a orus el mei, 96% er kid a rechad er a Belau a mla merus. Me ng ua sei, kede oumera er tia el tekoi e meruul er ngii me ng kid el rokui el mo meruul a ngerechelel. Te kuk di ngar er ngii a 4% el mo diak a sebechir el rullii me ng, e sei in any society ng diak a sebeched el nguu a dart el basent. Tia el tekoi er a oumask me a ngerang, a ngak a kmal oumera el ua sei, te kmal betok el chad er a Belau a mo ullii er tia el tekoi e mengetmokl er ngii. Ng di kuk diak el sal kmal mo self critical el ua sei, mo oumask e mo kerang. Sel tulasdong e ng diak a chad el diak a mesa el diak loumask. Obo er ker e ng diak a chad el diak a mesa el diak loumask. Ng di ua tir el ua sei, kede ngar er ngii e meruul er ngii el tekoi. Me kmal di mei er tiang, e ak kmal mereng a suliu el mo sebeched el mo dmak er chelecha el belsechel. Me a kuk di dongetmokl a bedenged, me sel mei a next week e de mei el oba obis. Kmal mesulang.